Aboliasio ŋun kanu idwe lu isap keda ipesur nes ejii amun ebe ebuni edistrict alo ko Soroti aisipej okaru kalo ebunit. Emmanuel Etieku loda epolokit aitemonokino na aboliasio na idwe luko primary kotoma atukot nako Uganda Primary Schools Games Teachers Association ŋes ebala ebe ebuni araun arereun na epol Teso aisipej aboliasio ŋun. Masaka. Come 2023, we shall have a traditional athletics within us also. Ainapeta ŋun kesi elomunito kotuptete ailipan na adautu iŋarenok luko Soroti aigirakin atukot na iŋarenikit aboliasio nuko primary ko Uganda. Let us perform to the expectation of our mother Teso. Teso has been known long time ago for its performance, but it went down because we are not united. Now that we are together, we are one as Teso. Let us speak one language, and we shall start bringing back those trophies that those people are taking. Aboliasio nuko primary nesi itoloseneno kowai lo aisirim aboisio nu egitigita ko Uganda. Isomero loko North Road Primary School ko Ibuga Mbale nesi okaru lo abu isipejoite aboliasio nuko primary nuda etolositai erasi 21 olapa loiwoŋonet okaru kalo. Gabriel Esiku kanuka TV East ko Ibuga Soroti. They have started 1,500 meters.